अरे सखी सैया त खूबई कमात है, महंगाई डाइन खाए जात है। सखी सैया त खूबई कमात है, महंगाई डाइन खाए जात है। अरे मोरे रमऊ रे, बड़ी महंगाई है हो। अरे खाए हुए है कि नहीं? ठेल भैया, ठेल, ठेल, ठेल। हे, हे, पहुँच गए कि, वाह रे महंगाई, वाह। एह गर्मी में भैया पेट्रोल पंपे तक ठेल पेल के लइ चला तो गोड़े क पसीना मूड़े पे चढ़ात है। वाह रे गर्मी, वाह रे महंगाई, वाह रे गर्मी, वाह रे महंगाई। अरे मोरे रमऊ रे, बस भैया, थोड़े दूर अउर बा, थोड़े दूर अउर बा भैया हो। आहा हा हा। वाह रे महंगाई, वाह रे गर्मी, अरे राम हो। कहो यार, अबे पेट्रोल टंकिया कितनी दूर बा भाई? बस पहुँचा है, पहुँचा है भैया, रचके अउर मेहनत कर, रचके अउर मेहनत कर। One hour later. कहो यार भैया। हाँ। अबे यार, कितना दूर बा पेट्रोल पंप बा? बस है, पहुँचा ही, पहुँचा ही। यार, यही कहत कहत हमका 3 किलोमीटर ठेलवाई लाई है। अरे हे, पहुँचा ही, पहुँचा ही, अगवा। अरे देखात बा कहूँ पेट्रोल पंप? हे अगवा बा, हे। अरे भाई, कहूँ गुमटिया देखात ना, दुइ ठो शैम्पूए खरीद देता। का करबे? अरे देखत है हालत, पसीना चुअत बा, सारे उहिम शैम्पू लगाइ के नहाइ लेब। हर का इतना पसीना चुअत बा। अरे चला चार सेट खरीद देता है ये भैया। हे राम। पहुँचा ही कि। हे पहुँचे कि। वह देखात बा, वह देखा। देखा कि ना? केउ से आज टोचन करवा लेते हैं। या भाई, हे आवत हैं तब, आवत हैं तब हवा चले। हाँ? हाथ दा, हाथ दा, हाथ दा, हाथ दा, हाथ दा। एक बार धोखा खा चुका हूँ, हे भाई, हे दोबारा नहीं खाऊंगा। हे भाई, हे। पहचाना मुझे? हे, हे। हे भैया, हे। यही यार हमार सबके पेट्रोल पंपिया तक यार टोचन कइ के पहुँचवा देता भाई। भैया यार, बिजली भैया महंगाई बढ़ि गई भैया यार। ये भाई टोचन ना कइ पाउब भैया, ओ तक हम लइ चल ना पाउब भैया। अरे यार भैया यार, बहुत थक गई यार, बहुत दूर से लावत है यार। भैया का करी भैया यार, चार्ज ना कर पात भैया, बहुत बिजली महंगाई भाई बढ़ गई यार भैया। केउ यार, गरीबी में साथ ना देता है। भैया केउ ना दे, केउ ना दे, महंगाई में केउ दे भाई? चला भैया, जा फिर भाई। बहुत गर्मी बे यार। भैया का करबे? हल्का पानी पी ले। हाँ। आजकाल यही महंगाई और यही गरीबी में कोउ केहू साथ देत नाहीं भैया। भैया केउ ना होता है, देखात है, हाँ? अरे, बस 2014 से कोउ केहू साथ नाई देत है। पेट्रोल टंकी तक यार रचके कहे सहारा देत भैया। हाँ। नाई देहेन यार। ना देही भैया, हाँ। ना देही। पानी पिए? अउर मेहनत करा। अब का पी, अब हम चक्कर आइ जाए, भूख क मारी भाई, कुछ खाए ना खाए ना आई है, हाँ? कुछ ना खाए। अरे रमऊ। अरे राम। चल भैया, आउ, ठेल, ठेल, ठेल। हाँ। बा, बड़ी दुर्दशा जाना भैया। हाँ? अरे नाहक ब लीन जाना, साइकिलिये हमार भले रही। हैं? रीम फीम भले कमजोर रहा। तोहरे चक्कर में आइ गे। अरे भैया, लगे कहा का बताई भाई? हमका आवइ के नाहीं रहन तोहरे साथे। हवा भरइ वाली पाइपिया लेके टहरत रहे, भले रहा, भले हवा निकर जाए, 10 मिनट में भर देई। हाँ। मंजूर रही, पेट्रोल वाला टके मन आए, ठीक है। लेकिन आज बात कान पकड़ा दे, तोहरे साथे ना आउब। अरे, एका हम भैया नूने के भाव बेचे, भंगारे में बेचे हम के ना। नहीं जाने। हाँ भाई। बस भाई, ये है, पहुँचत है। का लल्लन काका, कस गड़िया पैदल ही लइ जात हैं? अरे ससुर, पहिले बोलइ क सहूर सीखता, या तो लल्लन कहता या तो काका। पहिली बात, और रही बात गाड़ी ठेलइ के, गड़िये ठेलइ कि यही नाते कि महंगाई बढ़ी है, जानत है कि नाई? हाँ। मोदी सरकार कहे है तेल कम यूज करा जा, जानत है कि नाई? हाँ। अब ससुरारी के जब मोहारा के लगे पहुँचे, 100 मीटर पहले अपन किक मार के राजा कि नाई। हाँ, पहले पेट्रोल एमा भराइ गई। चला। ठीक है? तहरा जुगाड़ सही बा। हाँ, जुगाड़ सही है, का पसीना ठेला ठेला, गोड़े क पसीना मूड़े क चुअत है, टोपी के लगे कि? क्या बात कर रहे हैं? अरे यार, अब तो छिनारी के सही सही बताइ देते, कितनी दूर बा यार। ए, पहुँचा ही, पहुँचा ही। हमरा दिमाग जिन खराब कराब। पहुँचा ही, पहुँचा ही, रचके अउर मेहनत कर। ना, हम जाब अब ना। अरे, रचके अउर मेहनत कर। भाग जाब, पैदल ही भाग के जाब। अरे भैया, हे पहुँचे, हे, आय, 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 आगो जा। अरे राम। अगवई बा, अगवई बा। हे, पहुँचा ही, पहुँचा ही भैया। हाँ। अरे देखते भैया, कौनो गाड़ी वाले पेट्रोले मिल जाते ही कतौ 100-50 ग्राम। ओ भैया, कब बाइक लइ लिहा तू? अरे भैया, दुई रोज भा, जौने दिने लीन, उही दिने से पेट्रोल, वही सरवा महंगा होइ गया। ई अब हमारा पैदल ही घर रहा बता। अरे हम कहे, 100-50 ग्राम दे देता, टंकी तक पहुँच जाइत। अरे भैया, पेट्रोल त ना देब, खून भले कहा दइ देई एका पौआ, लेकिन पेट्रोल ना देब भाई हम। काहे का? ना, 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 पेट्रोल मिलत नाहीं बाटे यह समय, टंकी भी 2-2 घंटा लगा के खड़ा होइ के, भीड़ लगा के लेते। सोच ले भैया, खून दे खातिर तैयार हैं, पेट्रोल नाहीं। पेट्रोल ना मिल पाई। 3 hours later. देखा के, हे भैया, हे, हे, रुको, रुको, रुको। कस हो? अरे, पेट्रोल दे देता भाई। निकाल ला। बा बहादुर। जितना चाहे उतना निकाल ला। अरे यार, भैया। अरे बस, बस। निकाल ले यार, और का चाहिए? हाँ, कहाँ से निकले भैया? हम का जानी? नाहीं जानते? हाँ? अरे, कहाँ से निकरे हो? देख, कहाँ से निकरे? हाँ? बहुत खुशी भाई है, निकर, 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 निकर भैया, निकर, कहाँ से निकरे? अरे यार, पता ही नहीं हमें, कहाँ से निकरे तू? ना निकले? अरे राम हो। अरे यार। ये दुख खतम ना होए का? जा भाई, बाकी तोहार टंकिया त फुल रही है, जा जा। ना निकाले का? हाँ भैया, जा, का करबे? का करी, नसीबिये हमार तोहार खराब है, ए भैया। अरे कहेन तो निकाल, 100-50 ग्राम निकाल ले। ज्यादा खुशी होइ गए, बस। जाने, ज्यादा खुशी होइ गया भाई। चला भाई, चला, ठेले ठेले पहुँचा दे। बस, ए, पहुँचे, पहुँचे। चला। जाना भैया, ए, पहुँच गए, ए, पहुँचे। आहा, वाह! नाहीं भैया, ए, चला, पहुँचे मान, आधा लीटर ठंडा पियावा, आधा लीटर का। आधा लीटर ठंडा पियावा। आहा, आहा। कहत रहे पहुँच गए? हाँ, हाँफत रहे तो हूँ। पहुँच गए। अरे, गंगम जो बोई है, राज कौर में हाथ कर भाई गए। आहा, आहा, आहा। ए, अब तो तोहरे ताव चढ़ी है हो। अरे यार, अभी तो बैठ ले का? ये, आहा। ये यार, वो कहाँ? अरे, भीड़ का लाग है। नंबर आए, नंबर आए। कहाँ बाटे थे? ए भाई, ये 10 रुपिया के हम चल भैया, हटा। हटा भैया, ठेल के आगे ला, ओकरे बाद किक मारा। ए भैया, ए भाई, 10 रुपये की हूँ डायरेक्ट पेट्रोल। अरे देखा, अबकी बार हम ठेला बोला, हमने बताया जाता ही। अरे, पागल है, इलाहाबाद से लौट गया हुआ। अरे यार। भैया, 10 रुपये डाया भाई। मतलब ये जो, फिर वही बात आ जाएगी, ये जो गरीब हो ना आदमी, यो साला अपनी आदत से गरीब हो। 4 लीटर इसका भाई? बोला? डावा भैया, डावा भाई। ए, यहाँ देखा। अच्छा, ध्यान करे साथ। अरे, एतने में तो राजू इलाहाबाद लौट गया। हाँ? अरे, दे जा तो है राजू, का भागत है? अरे यार। जा, दे के आवा। जा, दे के आवा यार, अरे, अरे, दे जा, दे आवा। क्या बा पहले? अरे, दे आवा। जा, दे के आवा। अरे, बड़ी मेहनत से, जा, जा, दे के आवा। आहा। हाँ, अब देखा रहा? हाँ, अरे हे, चल धन्नो, बसंती की इज्जत का सवाल है। हाँ। अरे यार, ससुररिया करे यार, मजा आइ गवा है। हम जानत ही, हमरा सढ़ुआइन देख के संपाता हो गया, ना? अरे यार, बहुत नीक लागत रही। अरे कहो, आधा किलो मिठाई लइ गए रहे तोहईं भरे का तो भाई। आ चुप्पे चुप्पे खात रहे भाई, ऐसा ना करे के चाहिए यार। अरे, रिश्तेदार फोन आए रहा तबहीं की। चुप रहा जी। अरे कहेन कवन दले तो सतुआ लेके आई रहा है। अरे सतुआ नहीं रच के दिखते हैं। ओ भैया। का हो? अरे, गड़िया लीन अहा, चलता रचके, झुमका लेके रहा मेहरारू के, एक नथुनी देवाइ देता। भैया, कुल देवाइ देब, न्यूज व्यूज देखत है, मोदी सरकार काउ कहे बा? एकर बाद देखे काउ कहे? कहे अहै कि एक साल तक सोना चाँदी जिन खरीद्या, तेल कम इस्तेमाल करा, जाने, पेट्रोल कम इस्तेमाल करा, खाई वाला तेल कम इस्तेमाल करा, जाना भैया। अरे चलता देवाइ देता, अरे मेहररुआ हमार रिसियाइ जाए नाहीं त भाई, अब का करी? मोदी कहे में तू नाहीं खरीदवावत ह। ए, मोदी कहे से उनकरे कहे में ना रहबे हम, नाहीं त मेहरारू हम आपन देखब कि उनका हम देखब, बतावत ह। ए, मोदी खाना पीना देई है कि मेहरारू बनए खियाए, अगर ऊ रिसियाइ जाए के बनए? ए, चला देवाइ दे। भैया, जवन सरकार कहत ह ओका करे के पड़त ह, ओ माई बाप हैं। बात तो सही है। ओ आग मूतै चाहे पानी, दुनिया इहै कहे भैया नाहीं पेशाब कीन रहे, पेशाब कीन रहे। हैं? नाहीं समझ में आई ने? रात के 12 बजे नोटबंदी होइ गई, रात के 12 बजे कर्फ्यू लग गए, लॉकडाउन लग गए, टाठी बजवाएन, थाली बजवाएन, कवन कवन करम नाहीं करवाएन। त भैया हो, यही के वजह से सोना चाँदी रोके हैं, तेल कम यूज करा। त भाई ओका माना करा, समझा बूझा। भैया, गलत कहत ही हो? नाहीं, नाहीं, सही कहत ह। हैं? सही, सही कहत ह। अब इनका समझाइ दे तू। बाद में लइ लिहा राजू। का करी? बाद में देवाइ दिहा। चली जाए मेहररुआ छोड़ के हमार, तो का करब बाद में लइके आउ हम? अरे बीठ मिलही, बीठ है। कहाँ से बीठ मिले? अरे पागल है राजू, तमाम सेटिंग करा बस, सेटिंग। करोगे तू? अरे करा, पागल है। यह देखा, एका का करे के रखाए ही, कल के कल डिवोर्स दा, तुरंत नई मेहरारू लइ के आवा। कहो भैया, लियाइ ना चलबा का हमका? अब भैया, तोहें समझावा, समझ नाइ पावत है, महँगाई इतना बढ़ गई, लेकिन इनके समझ में नाई आवत है। जा, आने दिन, जाने। लियाइ चलबा? आने दिन, जा, आने दिन, आने दिन, आने दिन। हम जानत ही, वही जौन टुटही गड़िया लीना, भाव खात ह तू। नाहीं यार, भाव नाहीं खा। नहीं, नहीं, पुरनकी जौन लेहे अहा ना, भाव खाइ ले। तेल ना रहे त पैदलै लेके हरदम, पता लागे, बंद होत बा। अब देखि ले, अब लड़कियन समझ में नाई है भैया हो। ए बाबू, ए बाबू, हम आम खाब, ए बाबू, हम आम खाब। अरे बेटवा, जात ही कतौ देखी जुगाड़ के लइके आवत ही, हाँ? हाँ बाबू। बइठे तूहीं तबले, बइठे, बइठे, हम लइके आवत ही। हे भैया, हे चलते बजरिया से आम रचके खरीदे आइत, गदेलवन रोवत अहेन। चलते आप अपने गड़िया से रचके लियाइके, जल्दी होइ जातइ। भैया ठीक है, गड़िया ले चलते ही, टंकी तक ठेले चला। अब बहुत कब्बे से लखत रहे, कौनो मुर्गा जाए मिलत रहे, सही समय पे आइ है। हाँ, टंकी तक ठेले चला, उहाँ से पेट्रोल भरा, उहाँ से तोहार आम खरीद देबै ही, ना? अरे भैया, हम तो कही तोहार गड़िया नई है, एकदम टंकी फुल होए, लेकिन तू तो सबसे गरीब निकला। अरे भैया, एहमाँ गरीब अमीर वाली कहाँ से बात आइ गे यार? अरे बेचन दादा खुदइ गरीब बनए रहेन, अइ सब चीजी के भाव बढ़ाइ बढ़ाइ मनई गरीब बनाइ दिहेन। अरे भैया, बेचन दादा ई के है? भैया, बेचन दादा के नाहीं जनते? अंधभक्तन के पापा, जे 2014 से 2026 के बीच में, अच्छा, 2014 में सोना, चाँदी, डीजल, पेट्रोल का रेट रहा, जानत है ना? आज का रेट अहइ, आसमान छुए बा कि नाहीं? हाँ, हाँ, छुए बा। ना? अब इनका रेट कहाँ गा, आ गोहूँ जौ के रेट कहाँ आइ? नीचे, नीचे। हाँ भैया, हाँ, हमरे रिश्तेदरिया में यार शादी पड़ी रही। अच्छा, अच्छा। मोदी मना कइ देहेन, कउनो गड़िया सरवन नाहीं लइ गएन। आ दुलहिन यार थप टमटमे पे आई। तोका त अवार्ड मिले के चाहिए, अवार्ड। हम अब पूरी बरतिया वाले सुने गरियाएन ना? का करी, जानत है, रीत रिवाज बदल जात बा। हाँ, हाँ भैया, अंधभक्तन के पापा का आदेश रहा ना, का करबे? भैया, यही रवैया रहे ना, जैसे महँगाई बाढ़त है, हाँ, हाँ भैया। तो कुछ दिन में अइसे रहे कि मनई केला का पात लपेट के चलिहीं। अउ का? आज मानो कि नाइ? हाँ, फिर से वही राज आए। ठीक है भैया, जाई हम अमवा फिन खरीदे आई, गदेलवन रोवत हन घर से, काफी टाइम होइ गवा बा। हाँ, हाँ, हाँ? ठीक है। चला हमहूँ जाए, देखी चौराहा चला, ठीक, ठीक, ठीक है, निकल। 10 साल चली, लेइ लेइ हो। 100 रुपिया बा जेबा में। अरे राम। बस। चला। अरे सखी सैया त खूबई कमात है, महंगाई डाइन खाए जात है। सखी सैया त खूबई कमात है, महंगाई डाइन खाए जात है। हर महीना उछले पेट्रोल, डीजल के भी उछले रोल, सगर भाई के काहे बोल। हर महीना उछले पेट्रोल, डीजल के भी उछले रोल, सगर भाई के काहे बोल। प्रभु सा बासमती धान मरी जात है, महंगाई डाइन खाए जात है। ओ सखी सैया त खूबई कमात है, महंगाई डाइन खाए जात है। सखी सैया त खूबई कमात है, महंगाई डाइन खाए जात है।